Mancava qualcuno, no? E tu gli diceva: "Chi è che manca?" Quello manca. Chi era che Grazie per... Ciao, grazie. Ciao. Treno regionale 33378 delle 16:32 per Ventimiglia è pronta al secondo binario, ferma in tutte le stazioni. Regionale per Ventimiglia è pronta al secondo binario.